महाराज. पण प्रसंगानुसार काही किदी. हा. प्रसंगानुसार काही किदी. हा. पण उदले ऊपर लायगाव माला वेगो. हा. हो ना? माला वेगो. पण ओ वेळेन चिठ्ठी लकी. ओ वेळेन गणगण चिठ्ठी लकी. वा. चिठ्ठी लकी काय? हा. 21 दनेरो करार दिनी. आई करन बाला तो बना. कोई पार कोई पार। नातो र. वा. देवर भोजाईरो, हा, वा. सासू बोडीरो, वा, वा. तो नाते तगादेती रहो. वा, वा. पण उदल राजे ऊपर सोनवा राणीरो काही जिवाळो रे, वा. आणि सोनवा राणीरे ऊपर उदल राजेरो काही काही जिवाळो रे. पण देवरेन एक वात आंग कोतो. वा. देख रे, हा. मन जर पतो लाग जाय. वा. मन जर पतो लाग जाय. हा, वा. निशाणी एकरी एकेन. हा, वा, वा. काही काही. म जर सिट्टी मारो. वा. तू समज लेणू. हा. का एन भोजाई पतो लागो. लागगोच. वा. आणि तू जर मारो. हा. तो मन पतो लाग जाणो. वा, वा. का भोजाई एन पतो लागो. लागगोच. वा. अतरा इशारे आपण भार, हा. निकळ जाणू. वा, वा. पण प्रसंगानुसार महाराज, वा. जे वेळेन, हा. उदल राजान छोरी बलाई. वा. छोरी बलाई. जवालसिंग राजा छोरी बलाई. वा. हमार महालेर मा एक बाई बंगडी पेरायच. वा, वा. हमार मासी याडी ना? हा, बंगडी पेरायच. बंगडी पेरायच. वा. आणि वो दन महाराज, हा. मासी याडी केन छोरी जना हकारीच. वा, वा. आणि वोती मनेर माई, वो, हा. चिठ्ठीर ऊपर हमारे सोनवा बाई लकरीच. काय लकरीच? काय? मने काय केसी तू मासी याडी. वा, वा, वा. जे वेळेन महाराज चिठ्ठी पासो प्रश्न लकी. वा. वो 21 दन करार केली नी, एन करार कर मेली तू, मारता 20 दन बाकी रे गेच. हवा. पण एरे चालू तू काय कर? वा. मन मासी याडी केलीच का? हवा. एक छोरी, हा, मासी याडी केलीच. वा. मन काय केची मासी याडी? हा, बोडी. एक जण पण बलान लिदय मार बोडी. बोडी. वा. असो उत्तर देणी असो चिठ्ठी लकी. वा. गजानन धर्मा चव्हाण, ये हमारे मामारे सांगती झिलकरी जोडीन 21 रुपया भेट दिने, भेट दिल्याबद्दल धन्यवाद. 10-10 ले लो हम दोई बाई रे तो. काय करे? हा, पण महाराज प्रसंग तिथे, वा. पण वो वेळेन पण छोरी कासारेन लेगी ऊपर. वा. कासारेन लेगी. लेगी. हा. कासार जना ऊपर जारो, वा. जेन देखन सोनवा राणी खुश वेरी. हा. पण वो कासार रे काई? वा. वो कासार कोनी रे. हा, वा. वो उदल राज रे. वा. वो बागडेरो? उदल राज. अकरान पकरारो छोरा, हा. जे उदल राज कद महाराज. वा, वा. 52 गडे लढाई रमतानी, हा. जे लढाई जीते हो, वा. जे नाम उदल राज, वा. असो छोरा ऊपर जायरे बाद, हा, वा. जना बंगडी पेरा निमते डगरगो महाराज. वा, वा. जे वेळेस सोनवा माता काय केली? हा. हाते माई चिठ्ठी बाई सगळे जण. निम्मत्र। काय रे? निम्मत्र। निम्मत्र। व्यापारी रो निम्मत्र। हा, बरं। पण वो जागेर पर महाराज जना बंगडी पेरातू। वा। आज बी देखो। हा। बाई मनक्या बंगडी पेर थोडा। वा। आजेर काळेन कोनी आरे कासार। हवा। आजेर काळेन कासार राहते ते। हवा, हवा। बंगडी जना पेर। वा। वोर ऊपर लक्ष। हा। रंगी बेरंगी बंगडी रे रकन। वा। वाना वानारी बंगडी, बंगडी रे। हा। महाराज उशील बोल बोलिए। वा। हम मोबा कडे रे कासार। हा। बंगडी, हा, लेलो मार। वा, वा। जना वो जागेर ऊपर महाराज, ओळणारे माई, हा, ओळणारे माई चिठ्ठी फेक दिनी। वा। चिठ्ठी वाचलिदो। हा। चिठ्ठी वाचलिदो। वाचलिदो। हा। पण मोबतला चिठ्ठी वाचलिदो। हा। पण चिठ्ठी वाचते बरोबर, हा, हेट उतरो, वा, हेट उतरो, चिठ्ठी मार दिनो, दोई भाई भळगे। वा। दोई भाई भळन जना चले जारे। वा, वा। जना महाराज, हा, वो देभान केरोच, वा, देभान केरोच। हा। धनमान देखलिदे आपणी भोजाईन, पण सांजवळा पत्र देणू लागे जवाल सिंगेन। सुरलीर पाणी खांदाले। सुरलीर पाणी खांदाले। सुरवीर छा चोरीती कोनी जावा लढेन। पत्र देतानी आवा जवाल सिंगेन। बरोबर। तेनारो काळ र महाराज। हा। तेनारो काळ र। वा। कोई लोक कुटेला तिजा मारे कोनी। हा। जघाडन मारे काम र। वा। पण हेच जवाल सिंग, हेच उदल राजारे बापेन, वा, हेच उदल राजारे बापेन, असराज बसराजेन, हा, निंदेर माई मारे ते लोक, निंदेर माई मारे, मारे। पण ही मर्देर र। हा। दिलीप नरेश चव्हाण, ये हमारे भाई रे सामती 31 रुपया भेट दिने, भेट दिल्याबद्दल धन्यवाद। उंदुरे साथोसाथ पंडित गणपत चव्हाण, ए बापू रे सामती 101 रुपया, राजू रामसिंग राठोड, इंदुरे सामती 101 रुपया, ज्ञानेश्वर अंबादास जाधव, इंदुरे सामती 101 रुपया, राहुल राठोड, इंदुरे सामती 21 रुपया, मांगीलाल धर्मा चव्हाण, इंदुरे सामती 51 रुपया, प्रकाश राठोड, सायखेडा तांडा, ए बापू रे सामती 101 रुपया, विठ्ठल धनसिंग चव्हाण, इंदुरे सामती 21 रुपया भेट दिने, भेट दिल्याबद्दल धन्यवाद। तो प्रसंग बाबा, वा, तो प्रसंगेरे ऊपर, हा, आपण जघाडन मारेलो। वा। आपण केनी अंधारे मारे, मारे छे। हा। पण एक सारू काही करू लागे। वा। युद्ध दानेरो पत्र देणू लागे। हा। युद्ध दानेरो पत्र देणू लागे। वा। तर दोई भाई विचार करलिदे। हा। इंदुरकन काही र। वा। इंदुरकन काही कोनी र। हा। पण इंदुरकन एक घोडी वेती। वा, वा। इंदुरकन एक घोडी र। घोडी र। हा। आणि घोडी ऊपर इंदुर शहान र। वा। वो वेळेन रातवाळ 12 वाजता महाराज। हा। रातवाळ 12 वाजता, वा, उदलराज देवान केरो। हा। सोय छे आजेर तर निंदेन मारलेरो। वा। पण युद्ध पत्र देतानी आयेर तर। हा। पण काही केले। वा। कर कर चिठी लखे होतन, चिठी लेले ताणी गे जवाल सिंगेर नगरीर माई भेद। युद्ध दान दिने तर राजाने। प्रभाती पोरो निकळे जवाल सिंगेर नजर गे पत्रे रूपर भेद। घर कर दितो पत्र वाचन, अबेलगु कोई कोई चमकाए मन। कुणा आयो रे लढाई रे। कुणा आयो लढाई रे। जे प्रसंगेर ऊपर, जे प्रसंगेर ऊपर, वा, जना सेवात मालम रो। हा। सेवात मालम रो। मालम रो। हा। पण जवाल सिंगेन घमंड रो। वा। जवाल सिंगेन घमंड रो। वा, वा। मार सोबत कोई युद्धच करे, हा, माती कोई लढाई मारे नी। वा। पण वो प्रसंग ऊपर काही केलो। हा। प्रसंग ऊपर काही केलो। पत्र लखन दिने। वा। पत्र लखन दिने। हा। 52 गडकी लढाईच। हा। केनी मालम जरी, वा, तो कधी कधी संशय निर्माण होत केले। हा। एके जागे ऊपर, वा, फुलवा माळी रे रुपेरे माई, वा, फुलवा माळी रे रुपेरे माई, हा, उदल राजा बाई बणन जावच। वा, वा। उदल राजा बाई, बाई बणन जावच। हा। आणि ये जागे ऊपर महाराज, हा, उदल राजा, हा, दानपत्र युद्धेरो गरवस। वा, वा। दानपत्र युद्धेरो, युद्धेरो गरवस। वा। आणि युद्धेरो दानपत्रे ऊपर लखन दिनो। हा। अरे तो मारतो मतलब लढेल ये, हा, तर मैदानेर माई उठा आजो। मैदानेर माई आजो। आजो। हा। काही फौज फाटा सोबत छे। वा। दीड भाईच। हा। ओरती जवाल सिंग राजारो, वा, दळभार। दळभार महाराज। वा, वा। पण जना उदल राजा रे हत्यार माई, वा, उदल राजा हत्यार म्हणजे तलवार भेटली। हो। मग तलवार, हा, कमीत कमी वोरो वजन रगस। वा, वा। तलवारीरो वजन, वजन रगस। 5 क्विंटल रो वजन रगस। एक तलवारीरो वजन 5 क्विंटल रो, तो मनक्या कशेक नी। वा, वा, वा। वोरो वजन तलवारीरो, हा, 5 क्विंटल रो छ, हा, तो मनक्या कशेक नी बा। वा, वा। पण जना तलवार हातेर माई जर फेरो, हा, वो तलवार येती लारेर जे काळ रो चंद्रावळी भेनेन लायेरे सारू, वा, वो पोहारे घरे माई। वा। चंद्रावळी भेनेन पामणी बलायन कोते एक जागेर ऊपर गलरा। हा। जना चंद्रावळी भेनेन, हा, महालेर ऊपर गोग दिने। वा। अन भेनोई, चार भाई भेनोई उदले सोबत जेवणेन बेस। वा, वा। काई विचार करे? हा। उदलेन मारना का? हा। खोटो मत जायदा। वा। ए इशारेती बेसगे। बेटे। पण प्रसंग असो महाराज। वा। भेन जना उपरेर महाले परती रोई। हा। भेन जना रोई। रोई। भेनेर आंकीमाई रो आसू उदलराजेर पुटेर ऊपर पडो। पडो। तो थोडा वो थोडा। वा, वा। हो ना? थोडा। थोडा वो का आयो? हा। भेनेर कळकळान आसू भाई जना वाटो। वा। जना उदलराजेर वाटो, कदी आभाळ छे, कदी विजळी छे, हा, कदी अतरा तातो पाणी पडो कदी। पडो कदी। वो वेळेन वळखो महाराज, वा। ढाल तलवार बाजू मेल मेले, हातेर माई गोळियां लोटा ले, पाची भाई मारो उदलराज। वा, वा। जना प्रसंगेर ऊपर दान पत्र दिनो, हा, वा। दान पत्र दी जवान सिंग राजा को मरियो के चालिए। वा। पण युद्ध दाने उतरनो, हा, गरजेच। हा। पण भाई मन क्या होतो देवाळो छे। वा। केंदु वाटस। एक तो लोखुर बाईन के लागेलो, हा। पण होतो तुनी केतानी विद्येर दाने तयार वेगो। वा। विद्येर लढाईन तयार वेगो। हा। पण जवान सिंग राजा काय केलो? फौज फाटा सोबत लेन विद्येर माई जाणू लागो प्रभाती मन। अना बोली राम तू फेरे। रणे माई उतर गए जाने, डेबा उदल इशारे कर रहे थे काम।वाह, वाह।शेरे आखरी मारा राजा ने। मोठे भाई भेदे। कारण चालू कार्यक्रमे उपर आणि आला खंडेर ऊपर खुशी होता। विजय धोंडीबा चव्हाण, ये बापुरे संती 201 रुपया भेट, भेटीबद्दल धन्यवाद। रामभाऊ लोबा राठोड इद्रे संती 21 रुपया, नामदेव कोंडीबा चव्हाण इद्रे संती 21 रुपया, पंडित वायदंडे एवं संती 21 रुपया, राजू आडे कुऱ्हाडी तांडा इद्रे संती 51 रुपया, दिनकर आडे वाढोणा तांडा उपसरपंच साहेब इंद्रे संती 51 रुपया, विजय रोहिदास राठोड, MSF मुंबई, ये साहेब संती 51 रुपया भेट दिली, भेटीबद्दल धन्यवाद। प्रसंगेनुसार, वा। काही करियो, मरियो तो चालिए, हा। पण भाई होतो देवाळो छे। वा। पण उदलराज केरो छ, हा। येन हनु मारेर छे। वा। येन हनु मारेर छे। वा। कु मारेर छ, हा। मोठे भाई सल्ला गरजेर छ। वा। मोठे भाई वात मानणो गरजेर। आपण भोजाई लग्न की, हा। भोजाई लग्न की ते बेटीन बोडी करन ले जाय। वा। पण भाई आला राजान जर न पूछे, हा। तो आपण कधीतरी भाई वात माने कोनी आणून ठेरावाचा। वा। एक सोबत युद्ध करला, हा। एक सोबत युद्ध करला। युद्ध करला। हा। आणि युद्ध करेरे बाद काही केले महाराज? वा, वा। युद्ध करेरे बाद काही केले? मोबागडे रो भाई आला राजा।बोल, बोल।गोरे हाथ दिया बड़ो साजा। गोरे जमाने का लागत रे भाई। गोरे जमाने का लागत रे। मोबागडे रो भाई। गोरे हाथ दिया बड़ो साजा। कुणतोय भजन कती आवश्यक। हो। एक काही बाजे मुदा भजन रे। छेरी, छेरी। सासू हानू, बोडी हानू, वा। जेठ हानू, जेठाणी हानू। हो। वो क्षेत्र में भजन आले। वाह। लडी के तो लडी में भजन आले। वाह, वाह। मोबागडेरो आला राज, वाह। ओरे ऊपर आपणो साज। हो। ओरे जमाने काळो लागत रे भाई, वाह। ओरे जमाने काळो लागत। लागत। कोण? हा, हा। देवाराज। वाह। अकलीमंद्र। वाह। देवान आंगेरो रोगम कळत, कळत। देवान आंगेरो विचार कळत। वाह। देवाराज उदल राज। हो। भली की रे भाव दया पडे ना। फोटो दारू लागा मोटे दिया रे करना। मोरी सला लेणू लागा समारो रा। ओ बागे ओ रा रा रा। ओरे ऊपर ओरे जमाने काळो लागत रे। ओरे जमाने काळो। आसो युद्ध किदे महाराज, आसो युद्ध किदे। वाह। जनार लोक विद्येर मैदान उतरे। हव। तो प्रहाण दाव तो चमका कोनी। वाह, वाह। युद्ध करतानी, हा। युद्ध करेने बाद, वाह। राजाने हरातानी। हव। जवान सिंगेने हरातानी। हरातानी। हव। ओरे सैनिकेने हरातानी। वाह, वाह। भोजाईन सोबत लिहिलं तुला भोजाई एक वात की। हा। उदल, वाह। तोन मग किती काही तू करोची काय? हव। तोन मग किती काही, हव। तू करोची काय? वाह। हव तुकी वात खर्च। हव। तुकीची वात खर्च। हे थोडी बोडी बनान ले जाय। वाह, वाह। पण हु वात माती कोनी जम। वाह। हु वात माती कोनी जम। हा। आपणे भियान पुछणू लागतो। वाह, वाह। ओरे, हा। भरपूर हम तोन धुंडे ना नेले। वाह। तार पतो आमेन तो रागो महिना तार जे वेत्ते, हा। तार बाप दिनो लोगो दे दूजे वेत्ते। वाह। वो दिवला माता के, हा। दिवला माता इशारे थाने की के नाम आते लोगो आहे। आहे, आहे। हम तो ले जाया, हा। ले जातानी आला राजे सल्ला लिया। वाह। सल्ला लेरे बाद ये घर ती बोडी वळान ले जाया। बेटीन वळान ले जाया। वाह। पण आने कोनी हार मानेरे बाद। वाह। हार मानेरे बाद। वाह। जे वेळे रूपल महाराज, हा। भोजाई रे रे जा रे मोबागडा। अंग अंग उधर देरिया सदारा। मोबा महाराज धर धर रे मोबा गळे रे। वजायवाली तमाशा। वाह। झिलकरी तमाशा। हव। हम शिकतो शिकतो कोईतरी शिकरे चा। हव। मन वाटा ही छोरा रको का दूसरा रको भिडे में बारे छोरा वही थी मन मोहन महाराज झिलकरी हा। हा। समझो ये थे। वो भिडे में, एक जोड भाई त्या मोहन महाराज झिल, वो सच्चा जवान दिखा, आवाज काढतो खराब आहे। वाह, वाह। पण वाजा एक नंबर। हव। पण प्रसंगानुसार महाराज, वाह, वाह। कधीतरी देणच आणि वो जागेवर पर जना आला उदल। वाह। जना उदला डेरिया, वो मलखान देखलिदो, वाह। मलखान देखल विचार केलो। हा। गजानन धर्मा चव्हाण ए बापरे संती 21 रुपया, अबेरबाई सारी मंडळींचे, हा, अबेरबाई सारी मंडळीने, भेटल्याबद्दल आभार मानून धन्यवाद। महाराज, प्रसंगी प्रार्थना घेईन। वा। जना जायरे बाद। हो। जना जायरे बाद। मोबावा वाट देखरे ते। हो। देवला माता रोरी की महादेव में बेसतानी। वा। बोडीवर सासरू नातोर, हा। बोडी सवाई सासून गम कोनी। कोनी, बोडी सवाई सासून गम कोनी। वा। अतरा दुरेवर नातोर वो नात्या ती जना महाराज। हा। अतरा दुरे ती देखरेच कना आहे। वा। देवानी उदल। हा। कना लाय सोनवान भृंतानी। वा। सोनवान होटो कना लाय, सारी नगरी लोक देखरे। हा. आणि एकदम महाले पट्टी गज कोण. हा. येंदो जे आरे ते, वा. दिखागो महाराज. हा. आणि आनंदमय जीवडा तो मोबा गडवालेरो वेगो. वेरोच. वा. वो जागेवर ऊपर देवला माता केरी. हा. जागेवर ऊपर देवला माता केरी. देवला माता केरीच. हा. काई केरीच काई. काई. देवला माता काई केरी. मने मने माई रोरी. हा. आणि केरी. वा. कतरा सुंदर केरी. हा. देवला माता बेटान केरी जू. वा, वा. देवा बेटा आयोची काई रे. सारी भावर साथे रे माई. उदल आयो शिकाई रे. सारी भावर साथे रे माई. देवा. दुरेती देखलेरी. वा. अन कनवाळाती केरी महाराज. हो. मोबा बेटा आयोची काई रे. वा, वा. तारी भावज सोबते रे माई।हा।उदर आयो ची काई रे। वा, वा. तारी भावज सोबते रे माई।वा।मुबगडेरी शान लायो ची काई रे। वा, वा. तारी भावज सोबते रे माई. हा. ए बेटा, हा. मोबा गडेर शान तारा हातेर माई. वा, वा. मोबा गडेर शान, हा. तमारा हातेर माई रे. वा. लाये काई रे, हा. लाये काई रे. वा. कनवाळाती दिती महाराज. वा. एक तारी याडीरो जीवडा धाते लागो. वा. अरे महाराज नतारी बोडी पकडी भरली दी. वा. आणि सासू बोडी बेसगी. हा. जे वेळे पूछी महाराज. वा. जे वेळा पूछी. पूछी. हा. सोनवान केरी तू. वा. केरी काई? काई? तोला काय दुःख हुयोस काय रे?वा, वा।काय भाव तुझा तेरे माई?बोल, बोल।उत काय दुःख भोगी काय रे? बोल, बोल।तारी भावज शोभा तेरे माई। तारी भावज शोभा तेरे माई। वा, वा. महाराज. वा. अतरा दन जे रीती, हा बा. तोन काई त्रास, तोन काई दुःख. वा. वो दुःख त्रास काईच कोनी. हा. दुःख त्रास काई कोनी की. हा. पण एक वात की महाराज, वा. काई की, काई. मन वचन दे मेली तू. वा. मार वचन फोल न जायच्या. हा. उदलेन के मेली तू, उदल सुद्धा तेरे उधायोच. वा. वो वेळेना काई किदी तो कह कला. वा. काई छ मन जवान सिंगेर छोरी, हा. अरे इंदिरे सोबत वाया करत लायर. लायरच. हा. जते लोक मारा अरमान, हा, मी देवळो छेई, पण लेगो जोगो छोड, वा. पण वो छोरी बोडी करन लाय सोय मारो आत्मा भरायवा. छेनी. पण देवला मातारो, देवला मातारे, हा. देवला माता की बेटा, वा. तारो वचन फोल कोनी जायदो. वा, वा. तारो वचन फोल कोनी जायदो. वा. उदलेन बलान की मा, हा. उदलेन बलान की, देवा मलखानेन बलान की. वा. अन वो आला राजे कन जाय और पूछे, हा. तेरे पास बोडी बलान लावा. लावा, लावा. पण इंदुरला का अंगेती लागन र? वा. अंगेती लागन र. हा. शेवटी लोक लागन र महाराज. वा, वा. चार मामा असे वेगळे. हा. चार मामा असे वेगळे. भारत भूमी ऊपर. वा. चारी मामा खोडे. हा. एक जाती थी बैठो. वा, वा. ओसे मामा वेळुई कोनी. हा. उंदरो सत्यानाश वो युट्यूब ऊपर केलो तू. वा. रुपये धाई रे. हा. आला खंडेर माई महेल मामा. वा. सगी भेनेरो सन कोनी. वा, वा. महाभारतेर माई, हा. शकुनी मामा. वा, वा. कपटी, एक बालबच्चा कोनी रखो. वा, वा. हिंदान रू हानु. हा. अन पुन्हा रामायणेर माई, वा. मारीच मामा. वा. हरणा पडणार. विनाकारण हाणा पडणार. वा, वा. हा. अन एक कंस मामा. वा, वा. वो कंस मामा वरे काई सण कोनी हुयो. हा. पण पुरे सगळा चूर होईल. वेगळे, वेगळे. हे मामा काळ झाले, बुरे मामा. हा. केरी घरे पैदाई न वेणू. वा. अन भगवान लावणी कोनी असे, हा, मामा. हा. मामा, वा. कसे मामा रेणू. हा. मामा कसे रेणू. वा. जे वेळे येंदूर घरे कुजबूज चालरी, वा. कुणास, हा. जवान सिंगेर, हा. बोडी वळा लाय. वा. वो वेळे तो मातो लडाय, वो मेमरीज कसेकी. वा, वा. महेल मामा, हा. मेमरी कसेकी. वा. वो वेळे मातो लडाय महाराज. हा. किदो काई. वा. महेल मामा काई किदो. काई किदो. हा. ये चारी घरे वाते कर रे. वा. पण आपण जाताळी. हा. आपण जाताळी जवान सिंगेन केलेलो. वा. तर ता थोडी पाडन लेजायवाळ. लेजायवाळच. वा. आणि मोबा गडेवाले रूपर असो काळ घाली मेले. हा. पण प्रसंगेनुसार महाराज ज्याला, वा. देव तारी, हा. त्याला कोण मारी? कोण मारी? वा. आंगड्यात उदलेती देव देव. हा. उदलेती देव देव होतो. वा. मोबा गडेवाल काई मरे जाय. हा. जवान सिंग महेल मामा वातेन काने लिदो कोनी. वा. आये जना देखील केला. हा. पण आल्हाराजेन जना उदलराज केरोच. वा, वा. आपल्या बोडी वळा लायचं. हा. जना उदलराजेन आल्हाराज केरोच. वा. मोटो भाई केरोच. नानक्या भाई केरोच. हा. आबे लोक ढेरे हो, आजी काई करेन धिंगाणो करिया. वा. आजी काई करेन धिंगाणो करिया. हा. वो वेळेन बोलो महाराज उदल महाराज. वा. उदल, बोलो. उदल राजा आल्हाराजेन केरोच. समजान पटान केरोच. भिया वचन दिनो तू तोन मानल. भली जाय मारो पराण. राजा वचन दिलो तू तोन पराण। बिया वचन दिलो तू तोन सजन बलि जाय मारो। बिया वचन दिलो तू तोन सजन बलि जाय मारो। क्षत्रिय वंश रो बेटा कस मन। एक बारी देना तो वचन। जोडी वळण लावू तू घरे मा सजन बलि जाय मारो। बिया वचन दिलो तू तोन सजन बलि जाय मारो। आला राजानी केलो, दिया वचन दिलो तू, क्षत्रिय वंश घरे मायो बेटा तू। वा। मरगो तो चाली। हाव। पण बचने होतो कोणी आहो। आयवालो छे। वा। मग मार भोजाई वचन देना को तू, ठीक छे, बोडी करन ले जाना। वा, वा। आणि मार भोजाई सवार मन किए। हा। मन मर्दानगी मार समज जाय। वा। मन बंगडी पेरे लगाड नाके तो काई वे जाय लागो। हाव। आला राजानी केलो, मन बोडी वळा लायक समजे। वा, लायक। लायक। हाव। कारण चालू कार्यक्रम ऊपर सेवा बालू चव्हाण, विजय पंडित राठोड आणि बबन गोबरा राठोड शेरेसाठी 51 51 रुपया भेट दिले, भेटीबद्दल धन्यवाद। पृथ्वीराज वसंत राठोड आणि शुभम विलास जाधव, रितेश राजू चव्हाण यांच्यासाठी 101 रुपया भेट दिले, भेटीबद्दल धन्यवाद. प्रसंगानुसार महाराज, वा. पण आला राजा केला होतीच। हो। तार सोबत नाहीच। वा। फौज फाटा ला, हा। पण जायेर सारू, वा, सगळ्या काहीतरी चेतावणी देऊ लागले। वा, वा। काहीतरी चेतावणी देऊ लागले। वा। आणि चेतावणी जर दिले, हा। लोक आपले ती आधी हुशारी करत। करत। हा। चेतावणी बितावणी काहीच इकडं हो। वा, वा। इंदलेन बला लिदो कन। वेतडी उरो साजा चढान।वा, वा।होळे पर विनोद सरन सजन भरी जाय। हिया वचन देना को तू जना सजन भरी जाय। ये गवात माझे भाई लेना। पत्री गडेन जातानी जवान सिंगे छोरी नाहीच। वा, वा। पण चेतावणी देर छे, इकडं डायरेक्ट वेतडू बळान जाय। वा, वा। डायरेक्ट वेतडू बळान जाय। वा, वा। इंदल न तोरण बला लिदो। हा। वेतडू साज घाल दिलो। वा। आणि फौज फाटा वतन सोबत लेलिदो। लेलिदो। आला राजा सोबत लेलिदो। हा। जना येवती महाराज फौज फाटा मोपा गडेवर जारोच। वा। आणि फौज फाटा निघतानी, हा, पत्री गडेवाले वाटो। हा। आज नगरी माई कोणतो काही धुमाळो। वा, वा। असो काही अंधारी पडत। वा। जनारो काल रो बाई पोरी वावडी ऊपर जातानी, हा, पाणी भरते। वा, वा। महाराज पीछे बोलियो एक वास्तव में। हा। वावडी परे वाटे ती सोलवा लागी। वा, वा। पाणी भरेवाली बाई। हा। बाई म्हणजे पेटे शेर जीर जा। वा, वा। शेर जीर जा। हा। पण वाते आजी फार जीरी। वा, वा। एक वात करू तर मी विनोद पुरता म्हटलं। हा। म्हणजे एक दोस्त समजाय। वा, वा। म्हणजे बोर न वाटीचे। हा, निकाले दे एक दोस्त। बिना अंगार डबीर, हा। बिना अंगार डबीर, हा। बिना काडी, वा। अंगार थोड्यावर वर्ग जर मी तारो बळ्यावर, वा, तो स्त्री वर्ग। वा, वा। बाई म्हणजे आता। हा, एवढी मतच का महाराज? एवढी छेनी अशी बाई। कोण, कोण? मस्त बेटी बिचारी हो। तार माहिती करून घे। हा। या माहिती चार पाच जणी म्हणे आम्हा केला प्रभात बुजू। महाराज, असं भजन बोले तो आपल्या समोर कुणाच बाई बेशी वाढलं। पण हा। पण अशीच विचार। अशीच। पण कुसळगाव तू काय? वा। एका घरात कुजबुज वे जाय। हा। वेच कोनी? वा। पण एका घरात जसे का लढाई वे जाव। वा। सासू बोडीर बिघड जाव, हा। पेपरा रोपा फेर बिघड जाव। वा, वा। आणि कधीतरी लढाई वे जाव। हा। आणि एकाद बाईन मालम वे जाय। वा, वा। एकाद बाईन मालम वे जाय। शेजारीन मालम वे जाय। हा। आणि मग काय भोजाई कवरेज केलं। वा, वा. टोकळो, हवा. टोकळे पे कळशी, वा, वा. काके में भरणी, हा. एक हाते में छोरा, वा. अतरा बोजा पाळलेन जाव. हवा. जाव, लारे हकार. वा. लारे हकार. हकार. हवा. ए शिला. उबर शिला मत केस. विये मको आज शिला ना मेरे भाई, आपणे कजिया कशेनी ना कर बोली. माते शिला थोडी क्यों? हवा. शिला. वा. ए शिला. हा. उबर केदी. वा. कोई उबर जाव, अतरा, हा, बोजा पाळले, हा, उबर जाव. वा. आणि उबर जाव ना पछी वोर काने कन जान कर. कर. काने कन जान इने, हा. म तोनच केरी, तू तू केनी मत केस. केनी मत केस. वा. म तोनच केरी, हा, तू केनी मत केस. वा. आणि जना हाव ठीक छ केलं. हा. वो काही फलाना नाही केलं, घरी कोई कमी लढाई चालीस काय याडी. वा. सासू बोडीनो पटेनी, हा. ससरे बोडीनो पटेनी. वा. आणि आपल्या जे आता जो आहे तो, हा, माईक शेरागावजी. वा. फारशी वाटेल जो तरी. वा. म्हणून महाराज वाद कोण येतो नाही? हा. एक एक गुरु शिष्याचा. हा. शेषराव महाराज. वा. वो कोणी, वा, वो रात्री आरती की मग मन केता हो. हा. फारशी वाद भाषण करू. वा. बाई म्हणजे ते बोलत नाही. हा. वो काने बोलत, काही बोलत होतो बापेल मला. वा. कसं काय हो? हा. खाली इशाऱ्यात चालत बापरे. जसं काही फुकारी गेली. वा. वो माते मोजून आता जाव. म्हणून कळ जाव. आपल्याला कळेल. कळेल. म्हणून किल्ला आता जाव. हा. तोनच केरी, तू. हा, तू केनी मत केस. वा. वो नाही केलं. हा. परलीन बी केलं. हा. वर परलीन बी केलं. वा. आता तांडोस लगा नका. वा. तोनच केरी, तू केनी मत केस. वा, वा. पण वसो वगैरे महाराज. हा. वावडी पाणी भरती भरती, वा, वो विचार करती करती वो केरी. हा. जना कला को लोकुर बाई खेली आयो. हा. जना एकला लढाई आपण गामे ली आयो. वा. आणि आज केरो कांई करी आयो को लोक मारेन लारेच कला. वा, वा. ये वाते करी, वाते करती करती गामे गी. वा. वाते करती करती, हा, गामे में गी. गी. माते पे टोकळा पाळले. वा. जना जारी. जना जारी. जारी. वा. जारी जना केरी. हा. जारी जना केरी. केरी. हा. वो बाई कोई शेरान केरी. वा. बाई कोई केरीच. काय? परंतु कोई तरी आरेज मारे न, जेर देखो बाल बच्चा ले लोकन। राजा बसाड़े रे आपणे गावे। राजा बसाड़े रे आपणे गावे। गोर गरीबेरी बाई पोरी थर थर तुझ वदन, लानी गर्दी वरती आरी भगवान। राजा काही तरी किदो करन। राजा काही तरी किदो करन। मगाई चार इंच वाटो राव की मन बिया काळा पर करतानी प्रसंगानुसार महाराज, वा, जे समय ऊपर गोरगरीब लोक आज भी चमकस. गामेन लढाई गेली. वा, वा. गरीब म्हणजे चमकस बापू लोक घरे कोण आपलं, हा, वा. विनाकारण आपण गोरगरीब फिरता जाया, वा. गोरमाई न जायचे आहे. हा, वा. कोणी सर्व लोक चमकते हे त्याचं. वा, वा. तर पत्रिका येणार गरीब लोक केला, हा, की राजा काही ना काही कळत करी रोज. वा. मोठे मोठे लोक सोबत लढाई लिया रोज. वा, वा. आणि आज गामेर ऊपर आवडा मोठो जे फोन आलो, हा, वा. हे आपले नक्की, हा, महाराज, वा. जे करू ते जे बाल बच्चान कर लेता नाही, हा. जे तो घरे में गजब रेरो, वा. ते राजा सोबत रेरो, हा. वा, वा. आणि बाई पोरी समजारीच, हा, माटी मनक्यान, जना माटी मनक्या केले ढेर वात खरच तमार. हा. पण आज जर राजा सोबत न जाया, वा, सवार राजा आपणे नगरी में भेद कोनी, हा. आपणेन दंड दिये, आणि जनारो काल र महाराज, गामेर भारतरी काळानो, मेरो एखान मनक्या दंड दोष तरी देऊ. वा. ही न आई जाय, जरे तनु माटी मनक्या अंगान थोडा रे, वा. पण प्रसंगे ऊपर आला राज चेतावणी रे माहिती लागू. हा. आला राज केरो सारी प्रजान, हात लगावा खेली हम तमेर. हम आए ता वेतनु ले ले रे। हम आए ता वेतनु ले ले रे। जवान सिंगे फोरी वेदाय सारू आयता मोबागले ती चालन। आणि ही छोरी गोडी सोबत हामेन।बोल, बोल।देवा उदळ जारे के। वीरवाणी करत होते रे. आठवण किंवा हमारो गुरु बोलतो तो, किंवा अतरा आठवण होते ती वो छोरीन वळान ले जातानी जवाहर सिंह सोबत सगापणी करले. वो बोनी वो मुथला राणी सोनवा राणी वोरे घर ले जाओ. अतेलगू ही कथा मन मालम र, ये रांगेर काही कथा वाचून मालम छे. आजी ये आला खंडेर खूप काही पर्याय, खूप काही भाग छ. एक जागेवर उदल राजान खर्च केल पाणा के करन एक भजन समाजेर हितेरे सारू किंवा वो आला उदलेरे सारू. आला उदलेरे र, तर प्रसंगानुसार महाराज एक भजन बोल दूचू आणि मारे पुरता मग कार्यक्रम थांबवलो छू. अतेलोक मन आला खंड मालम र आणि ये अतेलोक बोले प्रयत्न केलो. ये रान खोटं नाटक बोले मी काही मजा छे. मला बरं काही बोलू, तम सांभळू करियो, सवार एकानी माती जाता कडे मन क्या हो जाए, आणि मुख्य हालू छे बा, आणि एक तो म्हणाल प्रदीप यूट्यूब चॅनल छे. सारे देशर में काय चॅनल छे. ते ऊपर खोटो वात गी तो सवार शाणे लोक पूछत महाराज. कारण बोले बोले में शब्द रा शब्द वेगे भी, म तमारे बेटा समान छू. चुकीर शब्द वे त मार जीभेर दोष, आचे शब्द वे जगतगुरु रामराव महाराज सेवाभाया बोल करतानी. आते एक बंजारा समाज सर तमारो प्रसंग छे, तमारो कार्यक्रम आछो छ. तर तमारे सर महाराज नव्हाती तांडे सर आनंद वाटो करन एक भजन बोल दूचू. आज छुट्टी हमार समाज में कती छे. तर एक भजन बंजारा समाजे सर. अब धरी जगाडो, अलोई बना जहरा, मितो लुटाई सोए. अब धरी जगाड़ो,अलोई बना जहरा, मितो लुटाई सोए। तांडे तांडे माई हानु एकी तीरेडो। एके भागो नाडो देवा से देखाणो। बस तांडे माया कोरी कोई राजा। तमार शेवटे दावत अन बाईक वरीन छेन। हा। एक तो मारला डबराव छे। वा। छोरा मेळावो आतोच। हा। तम खरो देके नाचेन चौन साल रोय, नाची जो। वा। अन तमार तम वही एक सुंदर सेवाभाया गीत लेवाळो छो। वा। तम नाचा की तो। हा। तम जर न नाची तो कोई बोलेवाळो छे। हा। पण अब तरी जागो तर लोई बंजारा, तो लूट लिये कोई। वा। तांडे तांडे माई हम एकी ती रेणो। हा। एके भगवानेरो अनाज सेवेन खाणो। खाणो, पण तांडे मा कोई कोई बंजारा, तो लूट लिये कोई। वा। आपणे तांडेरे माई, वा, आंगेर काळे मेखानी पटल्या जर आवगो, हा, तो तमाम से उपरन राम राम करते ते। करेक्ट। पण आजेरो काळ उच्च गई। आज तो हमार डोकरा एखादी धोळ धोळसर धोती पेरले, वा, पटल्या ती को म्हणके तमामेन राम राम घालो। घाले, घाले। अच्छे अच्छे लोक तमामेन मान सन्मान देरे छ। हा। आज प्रगती पदेर उपर छा। वा। ये तांडेरे माई दरवर्षी दी तीन छिच्यापर नोकरी लागच। वा, वा, वा। दरवर्षी ना दी तीन छिच्यापर नोकरी लागच। हा। तो कतरा भाग्यवान, तो जगतगुरु सेवाभाया कृपा दृष्टी मारो। वा, वा। एक छोरा जरी नोकरी लागो, हा, एक छोरा जरी घरे माईती साहेब बणगो, वा, तो घरे माई प्रगती बदलच महाराज। वा। तर तमाम कना बदलावा? हा। तमाम कना बदलावा? लारेरो काळ जर दिटे, वा, बामण कोमट्यार कावा दिटे कांई। ए सीतो बोल ताई सेरी लगाना के सोई। तारे तने ती घोषणा झाला लेगे बना जा। 11वे शतके एक बात पूछू। हा। 11वे शतकेरे माई, वा, ई बंजारा समाज, हो, ई बंजारा समाज, वा, वा, जे राज्येरे माई राज्य करतो तो, हो, वो राज्येरे माई महाराज, वा, तम हमार जे ओळख पछाण वेतती, हो। आपण जे ओळख वेतती, आपण जे राज्य छ, वा, लोक खोसन का ले? हो। लोक खोसन का ले? तम हमेन से मालूम, तो नांदेडेरे माई गुरु गोविंद सिंह आपण ओळखाचा। वा, वा। नांदेडेरे गुरु गोविंद सिंह। दरबारे माई गुरु गोविंद सिंह ओळखाचा। वा। पण एरे आंग आपणो एक गुरु वेन चलो। वा। आपणो एक गुरु वेन चलो। हा। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर वरक को महाराज। वा। काय को? हा। शिका। हा। काय को? संघर्षित। वा। शिका, संघर्षित व्हा आणि संघर्ष करा। हा। संघटित व्हा आणि संघर्ष करा। हा। ई वात वरक को। हा। पण एरे आंग हमार गोरमाटीर एक छोरा को महाराज। हा। जेर नाम देमा गुरु। शिकच शिकावच, शिके राज घडावच, शिके जेरी साजी पोळी, तोर सोबत घेर कचोळी। जे वेळेन हमारो डोकरा केगो, वो वातेन लोक कोई वठाये कोनी। वाह, कोई वठाये कोनी। हाँ। अन डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर वातेन वठा लिदे। छे, वठा लिदे। वाह। घटनावादी केली ने महाराज। हाँ। हमारो वातेन दाबनाके। वाह। अन जे जागेर उपर, हाँ, गुरु नानक जे दिल्लीरे आजाद मैदानेरे माई, वाह, तेग बहादुर सिंह महाराणा आजाद मैदानेरे माई पटका मेले ते। वाह, वाह, वाह। तेग बहादुर सिंह, हाँ, महाराणा आजाद मैदानेरे माई पटका मेले ते। पटका है। वो वेळेन हमारो गोरमाटीरो एक छोरा, हाँ, जेर नाम लक्कीशा बंजारा। वाह, वाह। अन वो लक्कीशा बंजारारे सोबत 1.25 लाख बळदगाडी। वाह। 1.25 लाख बळदगाडी उपर एक एक माटी आणि बाई जरी जोड पकडे, हाँ, 2.5 लाख लोक सोबत। बरोबर। सागर झिलेरे माई महाराज, वाह, जे वेळेन पियेरो पाणी बंद किदे, हाँ, जना हमार गोरमाटी सागर झील खोदो, वाह, तो वरे माई जोड पादिनो। हाँ। सगळे बेटानी बोडी मारन मारनाकर पाणी परायो, वाह, ये हमार गोरमाटी महाराज। हाँ। असो तम हमारो समाज कदी मळ्यावलो छे, हाँ, ये समाज प्रगती खूब मोठ छ, वाह। समाज खूब विद्वान छ, हाँ। काही समाज बारे केवाळ छा, वाह। कारण आता बोलतानी आता कार्यक्रम थांबवलो छु। घरने रामाया ए पगेरू। हे रमते रमते आए रे, आए रे। बोल। वा, वा। बोल। हम तुम्हारे माथे रलता। गुण गाऊँ तू ते हमआहे बगे। हे रमते रमते आए रे, आए रे। या भगवान भरारी वरदो। अब वेळ अर्धो घंटा। पण महाराज, चलो, तम केरेटन तमार मन न मोडता, राम राम आपरो, तू मत करता है ना, तू करता है, बोल। अब आए तू सोना है, बड़ा तारे अपनी भी हमारा काही नाही सुनते। रामराव बापू लड़ी रे सारू। रामराव बापू, तम हमारे समाज सारू काही किदो, काही न किदो, तम आमेन छे मालक। जगद्गुरु डॉक्टर रामरावजी बापू, काही एमबीबीएस डिग्री कोनी किदो तो, काही कधी शाळेमा जाताणी, वा, कुठची एमएस डिग्री कोनी किदो तो, तरी तेन डॉक्टरेट पदवी आहे महाराज, तरी तेन डॉक्टरेट पदवी आहे। काय? एक प्रसंग रामराव बापू कुचूवा। आणि वो आधा घंटा टाइम में रामराव बापू एक प्रसंग केताणी, हजरत थांब्यावर। वा। याडी पुतळा मातारो बाळे, तारे नावे ती घासत कारे। तू सुपी तारो बारे। तारे नावे ती घासत कारे। ए, इथे पुतळा मातारो बारे। तारे नावे ती घासत कारे। मारे पारसु बंधुरो बारे। तारे नावे ती घासत कारे। एक धन जारो तो करण। कर्नाटक देशे माही रे ना। काई लोक दिल के हाल। हमारे बाबू बाबू रो भाई। थोडक्यात मोठे मोठे प्रसंग कुठून। रामराव बापू मारे ती 30-40 किलोमीटर। हो। एक नांदा केन तांडो। वा, वा। भोकर तालुक्यामा, हो, महाराज तेने में। वा। भोकर तालुकेमा नांदा के एक तांडो छ। वा, वा। ब्रह्मांडेरो नायक रामराव बापू तांडेमा आयो। हा। रामराव बापू तांडेमा आयो। वा। जे वेळे रामराव बापू आयो, वो लोक तयारी, आज भी आपणो बापू आयो के प्रिया। हा। तर मामेन थोडं बोलो साधू छ। वा। जे वेळे बापू आयो, तर मामेन तडपड काही नाही। हा। आपण तंद्रावती चमक देते। वा, वा। पण प्रसंग आसोर नांदा तांड्या लोक महाराज। हा। काही किदे? हा। बापू सारू किदे तडपड। चारी वरीसी आये धडपड। पण अचानक आयो सकाळे। मारे फुले बाळे। जरा पिसा शेर कर कमी। आज प्रत्येक एका पिसाचं, हो। पण जरा पिसा कमी रे तो लोक काय किदे, वा। बापू आरो छ, हो। आपल्या जर पिसा कम छ, वा। तर वोरे सारू महाराज, हो। घीयेर जागेत, वा। घीयेर जागेत रे, हो। भोग लगाये सारू लोक काय किदे नांदा तांडेवाळ, वा। 4-5 किलो डालडा लियाय। लियाय, लियाय। 4-5 किलो डालडा। डालडा लियाय। वा। आणि बापू भोग लगायेवाळो छ। हो। बापू नेमका भोग लगायेवाळो छ। वा। आणि वोत मेदा एक लोटा भरताणी पातळ करन, हा, डालडा दे दिने, वा। वो साधून काही न कळ। हो। वो संतेन काही न कळ। वा। रामराव बापू नेन लगाताणी दिटो महाराज। हो। रामराव बापू नेन लगान दिटो। दिटो, दिटो। राती आकी राती करन। हो। राती आकी राती करन। वा। लालो चटकून घ्यावे जावं। हो। नायक कारभारी बाजू हळू थर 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 धुजरे आणि बापू चारी वडी फरफर दिशेने देखे लागो। वा। आणि किदो काय महाराज? पडो एरो लोटा जे निदो वठाने, बापू फेक दिलो वटा ताणी मंदिरे भारो ने। पाणी टोकणी बेल बेले ते कने, हातेर माई निदो ब्रह्मांडेरो नायक पाणी ने। पाणी रोजी रो भोग लगा रे। आतो साधु मरिया परे। अंगारे माई पाणी घाले ती अंगारी काही वाटत नाही आपणेन। पण पाणी रेडते बरोबर अंगार लागो, आज रात्री ऊपर दिसाई सेन। वा वा। जयघोष की रे भाया रो रे। लोक यारी दी देवा रे। ये आपणो बाप, आपणो बाप, रामराव बापू डालडा ती भोग लगायो साधू कोनी रे। हाँ। डालडा रो लोटा भरो जेन पकड़ो, हाँ। पाड़ो, मंदिरे बार झिनका देखो महाराज, जेन तीन डालडा रो लोटा चलावो। वाह, वाह। प्रभु, हाँ। तो पाणी हात धोए सारू मेल मेले ते। वाह। वो टोकणी पाणी पाड़ो हालो। हाँ। पाड़ पाणी हाते में प्रसाद खेलो। वाह। नारियल फेंक दिनो, अन प्रसाद लेताणी बापू ऊपरे ती पाणी भेड़ो। वाह। चालू भोगेरे ऊपर आधार निकलो महाराज। हाँ। धक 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 भोग लागी। वाह। भोजन लोकुन वाटो पड़ी रे। हाँ। बापू पाणी भोग लगावता असो साधू। वाह, वाह। असो साधू। हाँ। कथा बोलतो। हाँ। एक जणेर वात तमेन से मालूम छ। हाँ। राष्ट्रीय कवी बाबूलाल महाराज खांबागडी वाले। वाह। हाँ। सारी इज्जत बोलत। वाह। पण एक जण महाराज होते ती बापू। हाँ। कर्नाटके अंधारो तो एक जण वाटेर ऊपर कोई दिखाई बाबे रे। वाह। गाडी थांब दिनो, कोई न देखे रे।